Silo, apo tsala kipu, logi kata kesi sipai. Atsala hipo ye, ikau Chekiye, ena abutlo, khulung lo pakta shi, yepo ili pye. Tipoko kemsulu tsala shaliye. Tipoko shikimthi masaku tsala shaliye. Tipoko giu masaku tsala shaliye. Tipoko kimye masaku tsala shaliye. Ike, yena, kemsula ye, kekami ye, ajichi, abala aye pen kashi kemsula ye. Kono kubo, diye, kami na ajichi khan ku ajichi na ye pen ku kono mo. Apu khanpe ye akiring shi kabza mo timi kwa mo. Ike mo shekela timi kwa yo, shekela timi ihin shi de aki khanke. Ke aphulo aye kipemi achina aye panipe ne kuslai. Jiu doye aghan kogo kagami kipemi aye kipemi ikila aye kipemi aye. Tishong lo ko ko ipe re ni ke. Eke ko ko la ke la i ko na i ke. Ani ena chairman shi ke na ro ki lo ko i the ma ga mla ma le ma ko ba. Nye ti ma chum ta ba. Eke e ma ga ko shai ne. Eke a ga me ko na ma sa ke ni te ko sai. A ko ki shi na ilo chairman shi ke la a botu pimuni ke mo. Izu chairman na baba ga ikilak ba ke ni ikilak masa. Akau chekena iplo council lam la penye shanye penye kokol sulba kito. Ni ni ri yo to wa. Ya shashi la shikam. Ike ata bai ki chule. Ike nye government servant ke ke, master shi ke ke. A bo ne ku na di lo council lo na mo pe. Pana di ku na i ku ke mo. Ne ko se. Ke la dai ku. Ke mo ne u. I ke la a ku e pa pina. Ichi khai me che, ngila me de de i thamla wale. No, la ki play ko, ibi de pie, pai play, ki bi shwe. Ege, ai, ti su ni ko, a kum lai, ki bi de pie. Ye, ni ye, ti bi da ro pa ta ni de pa tong su ni si ni bi ti va ki mo. Ha, ka to, ta ni ka pa ta wa. Ye de de, wo lo shi de na. Nye master shi ko, aha, kum kho to chumu ke, ato khasha ke ke, ku kum na ke, ko shu khan ke ke, chishin to ke, bai bai, tik mo e. Yo, ku to bai ke, ku to ku yo ke na, e ke la, e ke ilo council lam bai ke. Ike, che ke la council ke sha ke. Bible bai ke. Ye, ba kuzü. Ike, no kuzü ke na ke ke. Ye, ti ku no ku shu za bai ke, na bai ke. No council ke ki ke de ya. Council bai ke, pe te government bai ke. Ai, pe bai ke. Ike, cheke na council na ku ku ye za ko mla mu. Ta khaikyo na council ke za shoni yin, nyung na ye za ku ku mla mu khaikyo tsum la. Nyung no ku ku ye za, mla mu ke chi shi na ye za shoni yin, yi tsum la. Ma doctor ka, ma doctor ka to le. Ma, akjo hokshe. Ma, ekia, bok na kila ha ke. Eke, bok ko e, apye ze kimi kya mo. Council ni ma mi kya mo. Eke, cheke ran, council e, pikum lao, shikum lao, ato pa, am, hau, shwa, ai, do ke sai. Tipa shipna kene, tipa mla mo ipi. Ipi joi. Ike, shunju. Ipi le shunju ipi. Zakto ye mo. Ti, awa wa, pesmene ki mo ipi. Naku kumsikela. Akumsi pekana. Ipi pene mo ipi shunju ipi shipene she. Butte da, buto joi. Council lo mlakeu. Ike, ado kitin na, situation kitin na X masa wi kingile. Ike, news mia kupna na, kupna. Sa ye chele zu, Chairman Khaito, Chairman Yevche, Yakuwa, Slegege. Ala mai kile kupna na kupna na kai na ho ki kwa ma. Utu mi tsana na kupna bu kwa ki. Ki ma atum ka shi time la. Atum ka ko la kai. Utu mi tsala ki la atum na kame ke mo. Kanu lo te serious mo. Izum ko thakha. Kughana aghamlu kime masa, kughana aghamlu lana he kashes masa kile koko kumsukeu do kai. Kimo irulo kilo yetete, ta azamno alo ike. Ike, ishi imsula ye aghamlu mere. Tipolo focus ye. Ike, timi pile pimomu, timi na nipile injumomu, apu kata ye khwakila, chekena na me kute khanyela time ithulu yela. Ala kulu kimara, ye, akirtina na ime, nte. Chaimede. Momu, school kinaro mara, me tharam, ipi prince. Ike, nge ishi imsula, aghamlu ne pola nge focus ki. Ike, i first administrative order ya, ala ke akim kiuno fit mkwa masa ke, in time na shicho. Fit mku ilkhim akmasa, epu fit mku shwa ajo epu mo, ibo fit mku ilkhim akmasa. Ike administrative order pola, vejo ki keshwe, izu chairman, ye ki keshwe, pana RCC bol ye po to wa ko ye bege. Fit mku to mu yoko to taka, zhiki ke la, wala ke zhiki mo zho. Karma turning ti he ko, ene, te yuk to, he ya ti, in the experiment, like, to you, po another extension. Tina ti number one. Number two na, if time la and a problem face you. Aini issue sa, tipo problem ta face you. Ike, ti wong la, aini patta system introduce ye bi and a, kumse be po. Nikau le pe. Aplo patta system shime, shimo be kila, shimo ya, and that's the, kumda be patta system shime ye. Khaghi ye ta, khuna fit. Mire na, ayeghi jene mo. Abo kunye. Hapul ne. As kunye, pila me, hapul kame 30 feet circumference range. Abo ko pila, iku dola, kame fit lo kumu kan. Ikila, abo kuche, sikila, peti, kamle ipu kaji kamle ipu kaji kumlo te kumbuki tiktipu issues ta ijebe je. Ipu council la tiktipu issues ijebe je. Ije amo patta system shwa te exact fit nirna ije te problem solution ije patta system kunde laki. O aitu ishi tolo te kam kinim kirdim jile kai kage. Ije atu kam kumda baje yo loan facility chini loan hal bank ke ono patta system shwe tsapa loan no full chene she. Eke di patta an kupunye piti di patta system na ti nyung kulo kyo na ti introduce ke. Act na a mo ki le. Atugla ningkau cheke ye, e mo tete, ena pungana kete nongo titipa tsa kagele pi. Mpela hi kin pako. E mo pi, akmo gilbe akmo sake. Ige ena, Bible, akmo bentono, Diokurle, kana, aya khuz join, goz. Ige, akmo gilbe, ka ye, putai kana, mo kha. Ye, kiskin blok sa. So, I can afford ya, kiskin blok, ko halala, as guru shuna ne gele. As gite ko ne ge. Ibu tin kiskin ka ne ge. Ye, aha. Tishpejip sa ko mo. Bu akmo gilbe ma sa ye. Ai kung no, kin ta kha, ti bene ni ke. Kum, zu ku tai khan lo, akmo kho do ke le. Ti khan la ke le tim da, kha de yo ke le. Akmo ti le kha da ke do, ti do. Ti ke da kha nge la yo wa. Tem la ke le chira la, akmo chi ko no, khan la, kha ya, kha ju. Igele tumtu tasele chipo igele petete. Ai kulu kaya. Ipo apuya ko tuke tu, tu vene petete. Achipi mo ke. Akmo, ka ku family mo akmo ke bishma sa ke peti. Piket tu na paga, ma sa ja chi chai. Inche ke kire, wala beta, alo kuya. Pana tumso dom lagi, pamle pizza ya, achi bishara, pe no support shana. Tiene che. Fike, sase, wala, shika zaga, kapta, tishi sase ke. Fike, ipana, ama hukita. Ike, yung ulo kile, akmo kilbe, yung no kumoni. Ikim program tubo akmo kilde khona ikai kila khatene lahi. Kaine pu nyuma khatene lahi ki phabo akmo kilde khumla po peo new next team na la po sai po anniversaries. Ipu ti akmo kilde program nyuma start shi. Ike dia ame akmo kilde aipo. Au mo sure. Khora ya. Nini nche kevle, e nini a ala ha ki to ye nini a. Asmo apu bu ngi sa ngi le. Ni a hau ni ni e a bu ni. Apu nan bom di wa. E bi ba ni pia ka ba ta ka ba mo se ni na. Ku ta ni bi bu ti. Akmo ki be ma sha ku tu program tu ki pa na consent bu ti. Akmo ki bi shi. Tipashana nyung cheke phike bazar kana che. Purana Bazar na nearest market. Jimemi samemi kulong kome eke Purana Bazar na yezi khane ko ke ke auto bhara na yezi ni ko ko ba che. Ye to no tiu 3 Mile bazar te nyo ko na khasi. Kan example, hilena, hilai. Kukumu, pana doshi pini. Oh, hi ground jove, encroachment awe, ground extension ayu ngashe. Ege hile ege wala in goveto apo goveto scheme di masa ipai. Ena ego chegena me simiya la apo aju shai. Ego ala ala iko si nje ke na dubu ki bubu si dubu ipe ke nyolo kila. Te a ma sa ke le. Ike ground here kau sa ke. Nong no ambem ke nong ato si hu tu ke sa papa a chi chi nge ke di. In ko ke to ikina RCC wall so pa so. Ibo dolo. Pai kina RCC wall ke. Ike kakami pizza khanda ye, kakami ye, hape kuke ta mlana ye ki me thalko. Ena ato si ingo yo pizza khanda so. Ike la ingo yo to pas ki ki plus ko, pau wala ko ya. Ipo fit sirkung, alo ipo le. Ike la tingo la, ito ete pi, ti hedge ko plantation ko, ike plantation ko pi, clear short to ko, timi tishi ko pre sha, sha ya ora kin na, demand shile bi, sandstone truck rana khapu ti, boundary point ko tu lekha pu ti, ground leveling sai keghe ti, council le tu lo, ako yare shita ku, uchi shire tiu ground exit ko, ko pa ta. Council pure nation pe ke tu. Council le aye zak pe ke ke. Council ya zak pe demonstration kinya ka she. Ike, apuna aje pe ama. Ike ma ka ija ka la nya. Na ke ta ki tim zo ye. Ike, izu chairman king khan, pa summon she. Ike mo pa ye council ya ne khan ya ta ta ti she. Pu pu kushmona. Tishi rupa aghe. Gila ighulo gila la, apaghala aphaye mo kai shive. Ige ena summon she. Ige la ena summon she la ighulo. Aghe e paya. Ege council ko gila da kyu wala de. Ige ta second summon she. Ike second summon service lo ike la summon jai o ta khun fine. De amo ko tu le ko ai. Ike la le ge mo ya. Ike la da third summon fine. 2, 3 weeks interval do na tishkina ge. Ya time exact lim ta record la na nyam ta. Ike ta third summon shi. Ike la third summon shi ya. A captain final, oi, te, yenu maba, heavy penalty bini, te, third summon la chive. Igla three mo. Igla ta fourth summon pe na. Iku fourth summon la, te simple, isi yenu maba apna hai. Iya. Aku ya saya, tekno gitu loh, lama kan. Tim lagi mau sarat. Igila di shi, summon shi, sekila court ni ini. Ige, power statement zlo, ipi, ige, court ni, ini maka, court, timo kyo shi, la kan shi. Power statement, power case mo lagi. Ike, ashu kuma problem, ibse ka. Ike ne, yan ni ya, pa shu kuma lo sa chi sha. Chike na me pa, chike na me sa, me pa, pa ta pa. Ya. Pa to yu, a na re tim shu pa. Lai, amlom to, khata tai. Ike, pa to pa, ibu pa shu mo ko be sha. Iwu pashi kumsile ye sha toro kuta kumkile. E ikshi ke tuli ikshi. E danger ke to kuma piwa. Ele tiku shi kumse mo toro mo. Ipi tishbuti. Summon up to fourth pana court device wali ke. Ta summon no pa ha phene bi. Hebe pa ye ke. Uli ala palai ko kozalo inchi tsuwa. Kishi kinyakta khabe ro putia, tsatsa she a kimo khori kumsi ya tsaka khabe shimla na da pra pa ha pila piti. Pa shimla ni. Ayu na ti ala na tre tsala. Da buzuno chi mo yu dimit po exception tu ta ita. Shogo shen she. Former chairman ne ipu ke, iye ne order siya ka, ema puzu kuza ye ne, ye ti mi shi ka na, mo ne pu ye kuzu kuza. Kima, te, ni wa council decision na dia khatam bere che. Ege ti, eti kyo kyo, kutomo no a kumsü shi tsale kyo shi kya. Ike new former chief minister, K L C C, ya, ma, shi shi ne pyo i, mu i, ta mo ko ro kya. Ike pau mistri ko na, wali chaka she. Inke to, ngo pa pa to, turning. Le wali jagena la khani ke choi. Mistake le wala. Ibo shana pe papa chairman na hap bagai. Eke le measurement to mona ke choi. Special measurement to mona ke. Ka pa gai de choi pa. Ibo. Ena council member pa sa. Pa ke no ni ni. Pa ka pa. Ikela, ni mushkil mushkil ma. Ne ra ne lo ni to ni mushkil. Ka no, ka ti mo ra lo a. Ikela, chali ke, pa ke, yuma, ko che ke mushkil ma, de jo ni mushkil mushkil. Chali ke, chali ke. Ka velo ka na pa za to no khu ya ke. No khu ke na ye la no na a zai san ke kwa. Ina khaba ba ye mo to no. Bi ye pa na. A za ko na za ye. Zai shi ka zan de. Bu zi dawa mo de. Ma bu zi de de. Ata pesh ne. Eno tu la ku ya. A kasa ka kasa ke. De block fix ya. A kasa ko ya. Ya a kana na sa wa mo ke. E ko no. Amlo kakani, alo kishakani. Ipu aksho usu chukanyani. Ye, kinna katumkashi, kelchi shina insala kaga ke tuno. Ye, alaga sula niwa, kutsi mi cheyebe. O, kino, ile, asa mi chipuku, mi cheyebe kani. Ye, kelchi shishkin tike piu tsa, kimtuno, pe alu ikin juwai. Ike, za tau, za ma sa, ike, za, ike, aye, ta chu ipo, ike lau no. O, shi na. Fa, ike. Ike fa na pi no hu ye ta to ni ye. Fa ki da u chu ku la strategic location la, ike a ka na ta ka su ne, ike ka ni, ike ni shi. Position no ta pe kile ke, inke to no go to la ke la. Bo. Ni ke. Ke wala danger a ke. Tishma sa ku sa ke chi ke. Ni ke. E ma sha, no no dia, so yo no wor ko. Na da ko ha, ye wor no na ke na. Protection ko zini pension tree. Eno Australia, wa luna ikushi. Ye, ijun khile ba. No kumne sure to find that ba. No kumne sure na ke bile ke. Le. No wa ne, a tsuk to la sik to le, no, no. Assam bola khai le. No kone de, no kone, no ni la te Assam te le. Ike Assam no chu hui pe gani. Chu hui ro jeni pe ba te, o ka hui pe jeni dai. Wala am te ushi ya. Ike mo wala kama Assam no oshki te ge, ya ko tumi ko soma sa ni bi. Yu de. Te kuno, pli, ro ve ro ya. Assam no so ya, am no so ya, te kuno ve ro ya. Ike, there is a point. Ike, ipa ma ko. Kile shi de, kile ko ni puti. Ala, ku ite anu, ena kichis ki chukuna yo pancho. Ege, tishir pan. Ipo, ikhlo kila ye, ena itsul lu ye, chekena ran, ipo la, color jeli, gito yu khamina. Area sila tim hili ani chekela. Tipa shada chu tim hili ani. Ike sima pamo akhaya kutkhon, kutkhon shi. Kaimna mga chok tsakila, aho kimena pina papen shi. Kaimna mga chok tsakila, aho khazanna pina mildi kwa shi. Lai. E tito kyu ngosho hili culture kuthu, kuthu kyu ke khadala akitsa bani mo aksa tsa bani ka shi kumsi ki ku shin shin. Ike, akumla khutu ere shiye, akukau shekia lo aghami kükümsü tipini shitu. O aghami lo akukau kükümsü tipini shitu tipo. Aghami lo akukau lo dolo tension tika down shise. Tolo yona. Ya isu ya aksu kabes da jare. Ikimo ine new first council meeting la ka amsum kia table la ghasa la je, kolam ta kom shu bim na ka ti ti, ku ti, ku ti, ku ti ye. Ab chok wa, ka ti, meeting khata ke tuna, ina, part five ke lo, ya, te yung wa te kushku re sha ya ne, pa ne ke. Ha? No, kagam ke kam kon na khama sa. Kükami megha akeu kukela lo ithai mkhai. Kükami megha akeu pa dimension. Ene tiki tulo, aghami la tokashita ye, kükami abi aye ki pepe sa aghami, jeku ni ite. Aghami la chun shun shi pepe pa atsa pa ki pepe sa, zive jeku ni ite. Kükami. Aghami na akyalü kha pe pa akyalü kotha pesü züna akyalü chikpiku dithe. Kimi ene chumla yu kükami na pa tim khape tim züve chara pini ye chum pini. Ike pa mena kyu pa tim ke. E tim sasa tim kuku sa sa ma zütono. E tishim khon kela pete ko mo upsa ki mo upsa ngena lai. Ete ja kumsum exchange plan ran she. Eke ete extra no, ipo no mako sha, mako shishi le bi. Di ashe shi ti ina dasha ko eche gata, ko no agata ko shina. Kumsa sa ko se ko ba ya. Nda ena chairman sha ake tolo iu ikshe ye kare, cheke bishe na. Khakhe, ikshe kongko. Ike Chekiye Village Council le ikho dire iu jurisdiction e khati cover shishe. Ike huli case lake boundary demarcation niu ya Diphupar wo niu dolo boundary demarcation government na, administrative order hina boundary kine pikpa khani di tule. Ipo I am government na dispute ko ka honourably accept kopana na di katmoni di katmona di. Why? Igela ite ako ni side, ako na, akishi me pa ko. Tipau ye Additional SP khrome u side. Igela pana Diphupar lo register shi. Mama te chimla. Iti tu kushku sa penge. Ka akhe pu ye ikshela maybe register shi. Problem ko pa de wo yiri shana. Ike tishle ki. Ike tiri eno hotu kutu ke dikela notice pase. Ike mo time frame dora pa ti no ko de ke tena. Iwe administrative order na ti sharp khrome se cancel se se. Iwe order na o sasa. Ipo tingo ala de Diphupar. Ika DC sasa ko ya. Purisim ko apo ko de. Aje chiri ya. Diphupar lo Chekiye kupa dola peacefully coexist shiani. Ningu government na, state government na boundary demarcation mo himo, I am na shisku understanding na di follow shiani. Ipo kong dispute ka, inke Diphupar demarcation from your side ya, Diphupar la ka ya, che yena mete, interpret shiani, tsaka. Ikemu side tipau lo tsala tsala mo chekela ra papa tete tipau pete pisiki pisa khayu. Ti chipu ti tina te haka joy. Josh peke. Ike niu no adokit lam ra regular. Court cases go o ko te pikam ra. Igemu niu no amlo kumto shi ishi sasü hulu ye. Niu team shona, o niu kikami ko shona, ishi nalge. Kikami na khau shi, amlo kuma kumko, pyo shu. Igemu no, njo. O niu team, tina, mtoto iku vechona te hi ishi sa re. Nye na service la aji ke, Atsala chairman shichekethu, posting no Bura Ramzan la posting shichu, o Noklak la posting shichu, sabti khala posting shikethu pete kudun no, ti aghamsasü pupushuli toi pa kha, yemo i vice chairman henche, tipo na ajele ena po, thoga kutsa mo pa che. New Bangalore na khepsheke, ta yung ko kila fund la ke kito na kishi sakha ram ta. Council na ve kusa ye ke kumsi, fa kuma sa ke kumsi, agham sase, kuma kuma sa ke kumsi, pana ito la sa so shi ram ta. Tala ma new term le ko ku, wala na mo yung, hekimi agham na te collection ko. Ibu yung ko kila te, government fund pa ke, ti pata registration mo renewal na ki ti paisa, ki paisa ti peta cha to. Ye ngo ti shi ai pa. Ishi Aja kashi, ishi hi apo tsala, shagyu jena, yeghi as an ex-chairman, angwa gai isho beko, awa nisho shi, akakamsü, peita, mla, kyo jena, ki jena, inche ke ola, originally, atola, kitese, mabangala, tibako, mabene, tibako ala ko ko kümshe pene. Akemcha la ko pene. Gije chula ko aka ki la iko pene. Maga pene. Nong shikte.